To, maa gabsiyo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Aso disi lele dona dagbalam tombiya na bare. Tombiya bemna, bilaga bajin ban maa bale, bila kamata we, di chanda tele, di kpalan wa di dok. Bilaga bage, bana bale, we ni, nyana, kadana lunu dinga chini lunu wangba, we ni, chini, wenbi. Yana, ya ni, mam do dus a kazo ni. Ma de oncle kazo ni. Ni to ma nge. Kazo nge ga mozole. Kazo nge. Yana, ya nde, kazo nde, ati do, kazo nde, kumo sole. Ya kazo nba, era kazo nba. Yana, donc, tinable, tilena, bila kamata de padi, de dok tile. Chini ge mondom. Nyana, bujogen, sana kana bujogen luon ba, ma lutan ba, do mo ko belenge. Chini ge mondom, ge nyana, ge na. Mɔndɔ si Abuna Ali bɛ dɛ dedi. Ahaa, na mbɛlɛ. Chenje na wɛ, nyana wɛ, gɛ na wɛ. Chenje na, ewɛ dana. Dɔgɔ bɛ ŋmaana kɛ wɛ, ewɛ dana. Nyina mla. Bati bini ŋamlɛ, icaarɛ di, di la bɔni, bi ka di tara, di cili dari na, ma bi mi sɛ di, isɔfu di cili la. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.